Pouli he pō nei, ko e tau manatu he Palemia hagaao ia ke he tau hikiaga ke he tohi fakavē. Kua fakamooli e tama veheaga mahuiga ke ta mai e tau tagata gahua mai he motu ko Solomona. Mo e kua fulufuluola mo e manaia e tau taleni he tau fifine mo e tau tagata taane he motu ke he tau fakaholoaga he matakau fisikanai. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, ti hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e Aho Lotu he faahi tapu ka hau, kua amanaki ai e Fono Ekepule ke vili ke he totouaga ke toluaki ke he tau matafakatufono fakalatalata ne fā ke fakahui taha vala he tohi fakavē he motu. Ka talia he Fono Ekepule, to fakahoko ai e viliaga he tau tagata he aho 31 he mahina Aokuso, ke fakakite kua talia po ke nākai talia ke he tau hikiaga nei. Ne fakatutala ai a Esther Pavihi he BCN News mo e Palemia lilifu ko Dalton Tagelagi i ne afi, hagaao ia ke he tau fakaholoaga nei. Pehē e Palemia, ko e tau gahua mahuiga nei ke lata ia mo e tau atuhau anoiha, mo e manako a ia ke fakamanatu ke he tau tagata oti, ko e tohi fakavē he tau tagata, nākai ko e tohi fakavē ni he fakatufono. Ko e mena ia kua mahuiga ke o atu e tau tagata ke vili, ke fakakite ha lautolu a tau manatu, ko e manako, po ke nākai manako, ke he tau hikiaga nei. Ko e tohi fakavē, ko e tohi he tau tagata ni ko e oti, ai ko e tohi he fakatufono. Ti mahuiga ke fakakite manatu, ti mahuiga foki ke vili, ko e mena lahi ia. Ha ko e haau a tuga pehē fakaaoga e koe haau a vili, ko e haau a gutu vagahau ia. Ha, nai nofo a koe ki loto he Fono Ekepule, ka e maeke a koe ke taute mo e fifiliaga mai fafo, ti mahuiga ke tauteaga ia, ko e ni ne ole ke o mai ke vili. Ha ko e tau tauteaga nei, ai ko e tau tauteaga ikiiki, ko e tau tauteaga lalahi. Ha ko e mena maeke foki he kitiaaga nei, ke iloa foki e fifiliaga he vahā. Ko e vili, ko e talia, po ke nākai talia. Ha ko e mena maeke foki, to mena e to momole a tautolu, to kitia foki mai e tau atuhau i mua e, ai talia he atuhau he vahā e, po ke mogo tonu e, ai kehe mai mo e tau vahā i tua. Ko e taha he tau manatu ne kua logona mai he tau tagata ke he tau fonoaga mo e komiti hakahaka he tohi fakavē, hagaao ia ke he tuaga he tau ekepule lagomatai ke he tau ikipule. Pehē e tau manatu ia kua lata ke uta kehe e tau ekepule lagomatai nei. Talahau mai e Palemia kua fita ni he mautali e tau fakahuiaga ke he tau matafakatufono civil list nei, kaeke kua talia he tau tagata ke malikiti hake e tau numela he Fono Ikipule mai he 4 ke he 6. Ka e pehē foki a ia nākai manako ke fakamafiti e tau hikiaga nei. Fita e mau e tau matafakatufono fakahui, he mautali ke lata mo e fekau ia. Ha ko e mena fakamooli nei, kua tuku atu ai e matafakatufono ke fakahui e matafakatufono i lalo he civil list, ke uta kehe, ka ko e tau mena ia, liga ko e tau femamaki, ne ai la mamalahi. Ka ko e tuga e fakakite mai puhala. Kaeke ia kua fakamooli, to uta kehe fakatokofā. Ka e manako foki au ke fakakite pehē, ko e magaaho nei, mai he mahina Iuni ne kua oti, kua ai ni fai lagomatai ke he magaaho tonu nei. Ha ko e na fakamooli ni ke taha e tau, mai he tau kua mole. So ko e magaaho nei, kua moua mai e ia falu manako he tau lilifu ikipule, ke matutaki e tau lagomatai ia. Ti nākai la fakamooli ke he magaaho tonu nei, liga liu ke fakamooli he mahina foou ne hoko mai. Fina atu ni ke he ha ke he tau, to kitia ha e tauteaga e. Ka e ai manatu foki ni au ke mafiti lahi kaeke ia kua fakamooli, po kua kautū e tau matafakatufono nei, ke taute falu hikiaga mafiti. O fakaeneene, fakatoka fakamitaki, ka e liu ke onoono fakalaulahi e kitiaaga ke he tau kotofa gahua, mo e higoa e kitiaaga ka hau atu ki mua. Ai ko e mena pehē ni ka fakamooli ti, ka pehē fakamooli e tau tagata ti taute, nākai. Uta fakatoka fakaeneene, ke kitia e hagaao mitaki ka hau atu ki mua, ai ko e mena taute fakatepetepe. Ko e taha manatu foki kua logona mai he tau fonoaga mo e tau tagata hagaao ia ke he hikiaga ke fakaloa atu e tau tau gahua he Fono Ekepule mai he 3 ke he 4 e tau tau. Mo e falu manatu kua fakakite hagaao ia ke he tuaga he tau aho gahua he fakatufono, kua lata ke liliu ke he 5 e tau aho, kaeke kua taute e tau hikiaga nei ha kua nākai fahia e fakatufono ke taute e haana tau gahua ke he tau magaaho nei. Ia, ko e mena fa onoono tumau ha e tau tau takitaha oti. E aoga he fā gahua e aho ka, pe lima e aho, ai ko e mena na toka ni ka tuga pē ko e tiaki noa ni, nākai. Matakaki tumau he tau tau oti, e aoga mo e nākai aoga. Ai manatu au ke fakakite fakalaulahi ke he tolu ha mo e fā e tau. Ai ko e mena ko e taute ka ha, uta ni ka ha ko hai tau tagata ne logona e kai ne tau manatu ne kua kehekehe mai. Ka e mailoga e tautolu, tolu e tau. Ko e mena ai fa tolu e tau gahua he fakatufono. Tuga pē ka ha, kua nonofo tei he tau ke tolu aki, ke amaamanaki ke he tau vili. Ai kitia pihia e, ko e gahua ni ke hoko ke he magaaho tonu ka, ka ko e mailoga foki, na ha i ai foki e tote ha tautolu a puke tagata, ka e mua atu ke he tau tupe, ke fakaholo aki foki e tau gahua nei, ka ko e kitia lahi mai i fafo ti fiafia. Tuga ni a he atu Pasifika. Fiafia a lautolu he kitiaga ia, ke hake ke fā e tau, pihia ni a Niu Silani foki. Ne onoono foki a lautolu ke taute pihia. Ia, ka ko e fakaikuaga ni ha tuga ni fakakite e au, ko e ha tautolu a tau tagata. Ai manatu au ke onoono fakapukilu mai po ke pehē ha oi. O fia nonofo loa te a fo ia he nofoa na. Ai ko e taute ke pihia. Ko e taute ha ko e kitiaga ia. Na eke ni ha tuga ia, ka hiki e fakatufono, kua lata ni ke fai magaaho ke fakatautonu e takitaki foou mo e haana fakatufono, mo e haana kitiaga. Tolu e tau, mafiti lahi. Ti kitia au mo e haaku a kotofaaga, ti mo e haaku a lagomatai ai. Ke lata mo e tau magahala i mua, ke lata mo e fakatufono foou, mo e maeke foki ke holo, felaulauaki e tau gahua e hoko atu ki mua. Ka onoono a tautolu ke he tau motu, ke he tau motu ne monuina. Tau motu ia ne tuga pē ne ai ko e mena hiki tumau e fakatufono po ke takitaki, ko e tau motu ia ne kau fakalataha he o, ka ko e mena ha i ai ni ka ha falu fia nonofo loa hifo ke he tau gahua, ha i ai ni falu ne hau ni ke taute magaaho. Pehē e Palemia, ko e mena matakite tumau a ia ke he tuaga he tau aho gahua he fakatufono. Ka e manako foki a ia ke onoono atu ki mua ke he tuaga he falu kotofaaga ke fai fakakaupaaga ki ai. Ka e ko e oti foki nai onoonoaga ke he tohi fakavē, ke he tau tau fafati. Ha ko e mena oti e gahua ha lautolu, ti liu a lautolu ke onoono foki tuga ia. Fakakaupā foki e tau tau gahua he takitaki. Falu tau mena ke onoono atu au ki mua. Ua ni po ke tolu ha magaaho, ai maeke ke fano loa. Ha ko e kitia au e tauteaga ke pihia. Ha ko e taha a puhala ke holo mitaki aki e mua tautolu e hoko ki mua, mua atu ke he tau atuhau foou. Ha ko e tau mena, kitia e tau mena kamatamata tumau e lalolagi ke he tau mena foou. Tau tekenolo foou, ti mahuiga ni ke fegahuaaki, ti fakaaoga e atuhau ne kua pulotu mo e loto matala ke he falu tau fakatokatokaaga gahua ia. Kua amanaki ai e Komiti Hakahaka he Tohi Fakavē ke fono mo e maaga ko Alofi Toga he Aho Tapu he faahi tapu nei, mo e to tuku atu ai e ha lautolu a hokotaki ke he Fono Ekepule he Aho Lotu he faahi tapu ka hau. Ko Esther Pavihi mai BCN News. Ko e Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai taha gahua mahuiga ke lata ia mo e fakamooliaga, ke lata mo e taha maveheaga he motu ko Niue mo e Fakatufono he Atu Motu Solomona, ke tamai e tau tagata gahua ke gahua ki Niue. Ko e tau fakaholoaga ne lagomatai ki ai mo e pulotu ke he tau matapatu gahua he maveheaga he tau motu ne tutaki atu he matakau he PACER Plus. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. Mahuiga e maveheaga nei, ne fakamooli ai he faahi tapu kua mole, ki lalo hifo he tau fakaholoaga he PACER Plus, pihia e talahau ai he takitaki he faahi gahua nei ko Roy Lagolago. Pehē a ia, ko e lā ia e fai tauteaga pehē nei ke maeke e taha motu Pasifika kua tokologa e tau tagata gahua ke o atu ke gahua ke he tau motu ikiiki ne tokogahoa e tau tagata gahua. Ko e tau 2022 ne talia ai a Niue ke eke mo motu kua maeke ke kumi tagata gahua mai he falu motu Pasifika, ki lalo hifo he tau fakaholoaga PACER Plus nei, ke lalafi atu ai ke he tau motu ko Ausetalia mo Niu Silani. Ne hoko mai pauaki e takitaki he ofisa Ministry of Foreign Affairs he Atu Motu Solomona ko Collin Beck, mo e taha he haana tau ofisa gahua, ke fakamooli e maveheaga nei. Pehē a ia ke he haana fakamatalaaga, ko e mahuiga e tauteaga nei ke lagomatai e tau tagata tokologa he haana motu ne nākai fai gahua. Mo e fakaaue atu a ia ke he fakatufono mo e tau tagata Niue kua talia e maveheaga nei. Pihia foki e tau manatu fakaaue he Ikipule he Tupe ma e Fakatufono Niue ko e Lilifu ko Crossley Tatui. Fakaaue atu a ia ke he fakatufono he Atu Motu Solomona kua maeke ke lagomatai e motu ko Niue, ha kua temotemoai e tau tagata gahua. Kua fakatutala ai mo e takitaki he komiti ma e tau fakaholoaga nei he Fakatufono Niue, ko e hagai tohi kupu lahi he fakatufono, ko Gaylene Tasmania. Tuga nei kua leva e kumi tagata gahua, mua atu ke he faahi malolō tino. Ko e mena kua loga foki e tau tūlaga gahua he falu a tau nosi ha tautolu. Ti kitia e mautolu, tau nosi tokologa a lautolu mai he tau motu kehe. Ti ko e mena nei ne fifili ai e faahi malolō tino, e ha tautolu a fale gagao, ke kamata mua, kamata e lautolu e fekau nei, ke moua mai falu a tau tagata gahua. Ko e tau nosi ne o mai i Solomona, ko lautolu kua fitā ni he oti mai mo e tau gahua. Ha ko e ha lautolu a tau tau moui ka oti mai mo e tau gahua, ko e 55. Kamata e 50 ka e, ka hoko ke he 55, nākai maeke a lautolu ke liu ke gahua ke he fakatufono. Ti ko e tau nosi pihia ha tautolu ne onoono ki ai. Kua momotua, ti leva foki e gahua ha lautolu, ke o mai ke gahua i Niue. Ko e laliaga ke ua aki a nei ha Niue ke moua tagata gahua tau nosi mai he falu motu Pasifika, ke lagomatai ai ke he faahi gahua malolō tino. Ko e tau magaaho kua mole, ne kumi atu foki ke he motu ko Samoa. Fakatai foki ne mautolu ke o atu ke he motu ko Samoa, ka e ha i ai e tau lekua, kakano ni ha ko e tau nosi ha lautolu, ko e tau nosi fitā ni he gahua. Nākai oti mai a lautolu mo e tau gahua, ti fai maveheaga foki ni ka ha mo e faahi pule gahua ha lautolu, ne nākai katoatoa, ko e mena ia ne nākai fakamooli e tau laliaga mo e motu ko Samoa. Ka ha nei, mailoga ko e aho nei, fakamooli tuai, ti fiafia foki ni mo e fakaaue ke he fakatufono a Solomon, ha kua talia pihia. Pehē mai a lautolu 30 e nosi ne kua tuku ha lautolu a tau higoa, mo e manako ke o mai ki Niue. Mailoga lahi foki ke he tau fifiliaga he fakatufono e tuaga mo e temotemoai he tau kaina ke nonofo ai a lautolu kua o mai ke gahua ke he motu. Ko e kakano ni he mena ia, ha ko e mena uka lahi ke kumi e kaina ke nonofo auloa a lautolu ki ai. Ka e kua moua tuai e taha kaina ke nonofo auloa a lautolu, ti o mai mai he mahina foou. Ka e 30 e nosi ia, ko mautolu mogonei ka fifili ko hai e tokofā, po ke fifili tokovalu, ko hai ni ka ha ke fai tagata foki ka ha ka backup. Ka e fifili tokofā ia, ke fakamooli mai ke o mai. Ha i ai foki ni e tau puipuiaga, tuga ni ne fa o mai he hala, nākai maeke a lautolu ke o mai mo e tau magafaoa ha lautolu, ko e taha ni e nosi ka hau, ko e tagata gahua ni ka ha ko ia. Ti ha i ai foki ni e onoonoaga ko e o mai a lautolu taute gahua 6 mahina, ti liliu, nākai maeke a lautolu ke nonofo. Kaeke kua manako e Fakatufono Niue ke nonofo ai ni ka ha ke 3 foki mahina, po ke 6 foki mahina, ko e kaupā mai ni, ko e 12 e mahina, taha e tau. Ko e gahua he komiti he fakatufono, ke onoono atu foki ke he falu a tau faahi gahua he fakatufono, ne kua kū foki e tau tagata gahua, ke putoia ke he tau fakaholoaga pehē nei. Mailoga mooli he fakatufono, loga agaia ni e faahi gahua ne kua manako ke kumi tagata ke o mai ke gahua. Ti to onoono fakamitaki e komiti ki ai, ko e komiti gahua magaaho nei ki lalo hifo he ofisa he Tohi Kupu he Fakatufono, ka e gahua auloa mo e faahi pule gahua, Chamber of Commerce foki, faahi tau tagata fenoga ne o mai ke he motu, immigration, mo e finance, faahi tānaki tupe. Ti nākai ko e fakaotiaga nei, ka e to liu ke onoono foki ke ha fē foki e tau faahi gahua he fakatufono, pihia foki ni e tau pisinisi i fafo he fakatufono. Ko e magaaho nei, to kamata fifili ai e faahi gahua malolō tino mo e matakau pule gahua, ke moua a lautolu e tau nosi tokofā, ke kamata ai e tau fakaholoaga nei ki lalo hifo he maveheaga he motu ko Niue mo e Atu Solomona. Esther Pavihi mai BCN News. Mailoga he fakatufono he magaaho nei e tau tagata ne fakaaoga e tau tekenolo satellite Starlink ke moua e tau internet ke he motu. Ti manako ke fakamanatu ki a lautolu ia e tau matafakatufono tohi ha Niue ne fakahigoa ko e matafakatufono tohi mo e faahi moua mo e fakafano fekau he tau 1989, ko e Communication Act, ke he tau puipuiaga kua holia ai e lautolu. Pehē e Ikipule Lilifu ko Crossley Tatui, kua fitā ni he matutaki atu e tau tohi he tau loea ke he matakau SpaceX, ke aua fakaatā e tau tekenolo Starlink ke fakaaoga ki Niue. Pehē e Ikipule Lilifu ko Crossley Tatui, ke muitua ke he matafakatufono tohi he motu kua lata ke fai laiseni to maeke ke fakagahua mo e moua e tau sikinolo ke fakapuloa. Mailoga ke he tau kumikumiaga ke he tau vala tala nei, ko e nākai iloa he tokologa he tau tagata he motu e tau matafakatufono tohi nei mai he tau 1989. Talahau mai e Ikipule ne fakafano atu e fakailoaaga ki a Starlink he mahina Me he tau nei, ke taofi po ke geo-block e tau tekenolo nei, ka e nākai la fai tali mai ia ke he tohi ia he fakatufono Niue. Nākai la fai fakaatāaga ia e fakatufono ke lata mo e kamupani internet ia ko Starlink, ke fakagahua he ha tautolu a motu. Ke he fakailoaaga ne kua moua e au ke he magaaho tonu nei, ke lata mo e fakatutalaaga. Tokolima e tagata ne kua maeke ke fakagahua mo e fakaaoga e Starlink services. Ka e ai iloa tonu kua mooli po ke nākai mooli. Ko e magaaho nei, ko e fakatali atu mo e gahua auloa e tau pulotu loea he fakatufono mo e matakau SpaceX, ke moua e tau maveheaga kua tonu ke he tuaga he tau koloa Starlink nei ke he motu. Ha ia ne gahua ki ai e fakatufono mo e tau matakau SpaceX, Starlink, ke kitia kua maopoopo e tau puhala ke mumuitua ki ai, ha ko e ha ia foki e tau puhala gahua Starlink, ne manako a lautolu ke taute fakamitaki, kaeke kua fakaatā mo e fakamooli he fakatufono a Starlink ke fakagahua internet ha tautolu a motu. Ka e pehē e taha he tau tagata gahua pisinisi he motu ne fakaaoga e tau tekenolo nei, ko Glenn Jackson, ko e mahuiga lahi e Starlink ke he haana pisinisi, ha kua nākai gahua mitaki e tau internet he Telecom Niue ke he falu tau maaga ne fai gahua ki ai a ia. Ko e haana pisinisi ke fakapuloa e tau mauku mo e tau aho mahuiga he tau maaga mo e tau magafaoa ke he tau motu, ke kitia e lautolu ne nonofo mai fafo, ti mitaki mo e mafiti e tekenolo satellite he Starlink. Pehē a Glenn Jackson, kua ole atu a ia ke he fakatufono ke liu manamanatu foki ke he tuaga nei, mo e aua taofi e Starlink ke fakaaoga ai i Niue. Ko e tau fakahala ma lautolu kua moua kua holi fono ke he tau fakatufono tohi he motu ke lata ia mo e tau fakaaogaaga he tau tekenolo satellite, tuga e Starlink, ko e totogi e tau tupe, ko e 200 e tau tālā, po ke tuku e tau tagata ke he fale puipui ke he 3 e tau mahina. Esther Pavihi mai BCN News. Ko e falu a tau fakailoaaga mai he fakatufono hagaao ia ke he tau hukui ikipule, ko e ekepule he maaga ko Avatele, ko Mister Pita Vakanofiti, ko ia e hukui ikipule ke lata ia ma e potaaga he tau gahua he tufugatia. Kamata mai he aho 25 he mahina Iulai, ke he aho 5 he mahina Aokuso 2024. Hukui a ia e ikipule lilifu ko Mona Ainuu, ha kua fenoga atu a ia ke he tau motu kehe, mo e ke lata ia mo e potaaga gahua he tufugatia. Ko e ekepule mai he maaga ko Tamakautoga ko Mister Ricky Makani, ko ia e hukui ikipule ke lata ia mo e potaaga he tau gahua lalahi he fakatufono. Ko e lilifu Palemia ko Dalton Tagelagi, ko e Palemia ha Niue, ko e hukui ma e ikipule he tupe, kamata mai he aho 26 he mahina Iulai, ke hoko atu ai ke 12 he mahina Aokuso 2024, ha kua finatu e ikipule lilifu ko Crossley Tatui ke he tau motu kehe. Ko ia e ikipule he tupe ha Niue, pihia mo e tau gahua lalahi he fakatufono. Kamata mai he faahi tapu kua mole, kua kū tuai e tapaka he motu. Kua fakatutala e Midday News mo e faahi gahua he tau ulu tohi mo e tau tupe takiofa ha Niue, ko e takitaki ko ia ko Poi Kapaga, ne fakamooli e ia kua kū tuai e tapaka he motu. Ka kua gahua fakalataha a lautolu mo e tau kamupani tapaka mo e fakatufono ha Niue tuai ke moua mai e tau tapaka foou. Amanaki a Kapaga ke moua mai e tau tapaka he faahi tapu ka hau. Ko e taha fakaholoaga matapatu ke he gagao he tau atevili, Hepatitis Elimination Program, he motu nei, kua fita e fakakite atu he Aho Tapu kua mole, aho 28 he mahina he Iulai, ke he TV Niue he channel 1. Mo e ke lata ia mo e fakamanatuaga he aho gagao he tau atevili, hepatitis he lalolagi. Kua fita e matakau poki ata ha lautolu he hoko mai ke he motu he mataulu he tau nei, ke taute e fakaholoaga ia. Mai he tau 2019, ko e gahua lahi ia he motu ko Niu Silani, ne fakahigoa ko e Cure a Country, kua fakagahua he faahi gahua malolō tino ha Niue, ha ko e foliaga ke fakamalolō e motu mai he gagao hepatitis. Ko e fakatutalaaga mo e Midday News he mataulu he tau nei, ko ia ne tamata mo e haofia mai he gahua Cure a Country ko Hazel Heal. Pehē a ia ko e manako a lautolu ke tufatufa e tau ata ia ke he lalolagi katoa mo e fakamaama e tuaga ha Niue. Ko e fakatai a ia ke he motu ko Niue, ke fakahao mai e tau momoui he lalolagi katoa. Kua liu tuai ke hafagi he magaaho nei ke lata ia mo e tau fakamailoga lilifu tokoluga ma e tau 2024. Ne fa foaki he Fakatufono ha Niue lagataha he tau. Ko e tolu e veveheaga ke fifili e tau tagata ne kua kitia e koe kua lata tonu ke moua e fakamailoga tokoluga ia. Ko e Distinguished Service Award, the Public Service Award, gahua fakatufono, mo e gahua ma e tau tagata he motu, Community Service Award. To pā mo e fakaoti e tau higoa ke lata mo e tau fakamailoga lilifu ia he matahola 4 he afiafi, aho 6 he mahina ha Sepetema. Ko e BCN News, kua hohoko atu ke kitia e vakatoga, ko e Cutter Harriet Lane, ko e vakatoga puipui, ko e US guard ship, kua hoko mai fakapā nei ke he motu nei ko Niue. Ko e faahi tapu kua mole, kua hohoko atu foki e falu a hukui he motu, mo e falu he tau fanau aoga tokoluga ha Niue, kua fiafia lahi a lautolu ke kitia a loto he vakatoga ia. Pehē e Commander Officer he Harriet Lane, ko Nicole Tesoniero, ko e fenoga ahiahi ha lautolu, kua fakamahino ke he tau puhala gahua ke fakamalolō aki e tau fakaholoaga gahua ma e fakafehagaiaga mo e tau tagata he atu Pasifika tuga ni a Niue. Pehē a Nicole, kua gahua a lautolu he vakatoga Coast Cutter Harriet, mai he Pearl Harbor i Hawaii. Ko e magaaho nei, kua gahua a lautolu he Pasifika, tali mai he mahina Ianuali he tau nei. Ke omoi e tau gahua he tau atu motu, mua atu ke puipui e tau vala tahi, mo e nākai fai vakatoga futi ika kua o atu pule noa mo e futi ika ke he tau vala tahi puipui, mo e kitia kua omaoma e tau vakatoga futi ika ke he ia. Ko e matakau mai he vakatoga, kua o hake mai a lautolu ki uta mo e lagomatai e falu e tau gahua, ko e toko 100 a lautolu e kau gahua ne o mai he vakatoga ko e Harriet Lane. Ko e 15 e pasene he kau gahua fifine ne o mai, ko e vakatoga ne gahua a lautolu he motu ko Hawaii. Ko e matakau soka ha Niue, kua tuku hake e lautolu he fofoga pepa ha lautolu e tau fakaaue lahi mahaki, ke lata mo e tau tagata oti ne o atu ke kitekite, mo e omoi e ha lautolu a tau feua pele soka he okioki faahi tapu kua mole. Ko e pele he tau fanau ikiiki ma e tau 2024, ko e Junior Mix Futsal Tournament, ke he fonua nā i Paliati. Kua kautū e matakau ko Alofi Guns mo Alofi Mako. Ko e tau tutūaga ha lautolu mai 5 e tau tau ke he 8 e tau tau, mua ai e matakau ha Alofi Guns, tū ua Alofi Bullets, mo e tū tolu a Aliutu Ugas. Lautolu he 9 e tau tau ke he 12 e tau tau, mua e matakau ha Alofi Mako, tū ua Hakupu Thunders, mo e tolu a Mutalau Blues Beans. Tuku atu e tau fakaaue lahi he matakau soka, ke he tau matakau oti ne fakatupe e tau feua nei. Kua liu tuai e tau aoga kamata he Aho Gofua i ne afi, tuku atu e tau ui fakamonuina he BCN News, ke lata mo e ha lautolu a tau aoga ki ai, fiafia mo e monuina ma e kautū a aoga nei. Ko e matakau Fiti Kanai, kua fuhi ulu fakalataha a lautolu mo e matakau gahua fonua ha Niue, ke he taha taonaga ko e sivi he tau fiti lākau mo e tau lau akau. Kua fakahoko ai ke he fale tolo he Aoga Tokoluga ha Niue i Paliati. Kua tokologa e tau tagata kua o atu ke kitekite ke he tau gahua manaia mo e fulufuluola he tau tagata taane mo e tau tagata fifine. Ko e aho nei, taute e mautolu e aho nei ke lata ai mo e 50 tau he putū pule fakamotu ha Niue, ke maeke he tau fifine mo e tau tagata taane ke kau auloa, ke fakakitekite ai ha mautolu e tau makaka mo e tau malolō he taute e tau keu, mo e fakaaoga e tau fiti lākau ne kua ha i ai ke he motu. Ko e hagai takitaki he matakau Fiti Kanai, ko Alofa Misa, ne pehē a ia, ko e faiagahau nei ke ati hake e fakamanatuaga he tū tau pule fakamotu ke 50 aki he tau nei. Mo e fakaaue lahi mahaki a ia ke he Fakatufono ha Niue, ke lata mo e tau lagomatai ma e tau feua mahuiga ma e aho ia. Ha mautolu e tau fakapalepaleaga, taha mo e ua mo e tolu. Ka ko e aho nei, to ha i ai foki e tau palepale ke lata mo lautolu ne kua fita e fakafita mo e kau auloa ke he aho nei, ti nākai maeke au ke fakatikai e tau gahua lalahi ha lautolu, ka e maeke au ke fakapalepale a lautolu ke he falu a palepale, ke maeke a lautolu ke o ke uta e tau masini ha lautolu ke play bingo mo e inuinu e tau mavala pia. Pihia ni ha mautolu a tau malolō, ka e fakaaue au ke he komiti gahua. Loga e komiti gahua mo lautolu foki e tau mamatua ne kamata mai tuai e gahua nei he Fiti Kanai. Loga lahi, ti nākai ha ha i ai foki falu ki Niue nei he magaaho nei, ha i ai a lautolu he tau motu mamao, ka e manatu au ke tuku atu foki e tau fakaaue haaku ki a lautolu. Ha ko e kau gahua fakalataha mo mautolu he aho nei. Pete ni kua nonofo mamao a lautolu, ka e ha i ai foki. Ti ko e tau mena ia ha ko e fakaaue atu ki a Niue, ha kua maeke ia mautolu ke taute pehē nei. Ko e taha ia lautolu e tau mamatua fifine ne fetoko he aho ia ko Lava Mokalei mai Avatele, tolu e keu haana mo e tama fifine haana ha kua fiafia e haana tama ke he tau fiti lākau. Maua au mo e haaku tama ne kau fakalataha ke o mai ke he matakau Fiti Kanai. Ai la join ia maua ka e o mai a maua fiafia ke o mai ke kau fakalataha ke auloa mai. Ta mai e tau fiti ke fakakite ai mo e fakakite foki e tau makaka, e tau talaga, e tau mena foki. Fakaaue lahi. Ko e fā e veveheaga he tau keu, ko e tau lau akau, keu ila, tau fiti lākau kehekehe, mo e tau lau niu. Fuafua pehē, ko e toko 53 a lautolu ne fetoko ai, tau tagata taane foki. Ko e tokovalu a lautolu e tau tagata ne sivi e tau keu, ko lautolu oti ne tā atu e tau keu fulufuluola, kua moua oti e lautolu e tau palepale ma e aho. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pō nei, manatu ke o atu ke fiafia auloa mo e tau kapitiga mo e tau magafaoa he maaga ko Lakepa Maleloa, ke he Aho Faiumu he faahi tapu nei ke lata ia mo e ha lautolu a fakatātā. Ko Losana Sioneholo a nei, kua mavehe atu mai ke he pō nei, nonofo ā mo e monuina e pō.